क्यों रे, म्हारा खेत में से बटला खा रहे तम, तमें मालूम भी कितना महंगा है ई? अरे भैया, यो खेत तो रमेश दा को है नी, तम कुण है? कई हो जिया जी, गाँव कतरा दूर रही हो ना, आज खबर दो बटला का ही। अरे धनु के कही तो बटला ढूंढ रिया है अपन, बटला को खेत ही नी मिल रियो। मैंने सुनी रमेश दा को खेत है इनंग, उनने बहुत बटला बोया है, उनका खेत में से बटला खाएंगा आज अपन। इनंग अपन कोई से पूछ ला कि रमेश दा को खेत कहाँ है, फिर बटला खाएंगा अपन। चलो। अरे भैया। हाँ भैया। अरे इनंग रमेश दा को खेत कहाँ है बटला को? बटला को खेत? तो कई करोगा तुम बटला खेत के? अरे यार, ऐसे अगर कह दे कि हम बटला खावा आया है, तो यो तो मरवा देगो। कई न कई बहानो बनानो पड़ेगो एका कने। अरे भैया, ये हमारा साला, ये आया राजस्थान से और ये करे बटला को धंधो। इनके रमेश दा को बटला को खेत बतानो है। अरे चुप रो, तमारे बटला खाना कि नहीं खाना? खाना, खाना। अच्छा, तो तुम मतलब बटला खरीदने आया है? हाँ, तमसे की तो सही कि म्हारा साला बटला को धंधो करे, तम तो खेत बताओ कां है रमेश दा को? चलो, चलो, अपना खेत का आगे खेत है उनको, बता दूं तमारे मैं। हाँ, चलो, चलो यार। अरे यार, बटला तो हम भी बोता था हर साल यार, पर दाजी इस साल सुनी नी, बोन दिया नी बटला। अरे बटला हर साल बोया करो, भाव अच्छो आवेगो। अगला साल हम भी बोएंगे यार। अच्छा। ये देखो, रमेश दा ने पूरा खेत में बटला ही बटला बोया है। देखो भैया, यो खेत है उको, यहाँ से वहाँ तक पूरा बटला ही बटला है एमे। हो, हो भैया, हो। ठीक है भैया। यो तो जई नी रियो यार, एका सामने बटला खाएंगा तो यो तो रमेश दा से कह देगो। अरे भैया, तुम तो जाओ, हम देख लांगा बटला। हाँ भैया, जाऊं जरा, हमारे गऊ खेत में ऐसे पाणी चल रियो है। हाँ भैया। गयो यो तो, ले आजा जल्दी, रमेश दा नी आया तो बटला खा ला। लो खा लो जितना खाना है तमारे बटला पेट भर के, फिर मत कीजो म्हारे से कि जीजा जी ने बटला नी खड़ाया। हाँ जीजा सा, अब नी कहूँगा। मीठा तो एक नंबर है यार बटला। मजा आ गया यार। अच्छा। अरे यार, इस बार तो सारी ठंड में मसूरी बल गई यार, कई हिटेगो एमे से। ओह नो! अरे, असो लग रहा है मैं बटला खेत में कोई बटला खा रहा। और तमारी तो रे। क्यों रे? क्यों रे, म्हारा खेत में से बटला खा रहे तम, तमें मालूम भी कितना महंगा है ई? अरे भैया, यो खेत तो रमेश दा को है नी, तम कुण है? अरे, मैं रमेश दा को छोरो है। अरे भैया, मैं कई बताऊं तमारे, ई म्हारा साला साहब आया राजस्थान से, ई धनुगे का म्हारा पीछे पड़ रिया कि जाई साहब म्हारे बटला खड़ाओ, बटला खड़ाओ। तो अभी हाल ही आयो तमारा खेत में, अने तीन चार बटला ही खाया बस हमने अभी। अने भाव की तो हमारे नी मालूम, कई मालूम कई भाव है। अच्छा, तो तमें बटला को भाव नी मालूम और तम तमारा साला के बटला खड़ाने लिया। चलो खाओ, खाओ, कितना खाओ, खावा की चीज है बटला। पेट भर के खाजो हो। अरे भैया, तो बटला हम सही में खा ला कई? हाँ, तम बटला पेट भर के खा लो और जाओ नी जद मोसे मिलके जाओ, वहां बैठो मैं। हाँ भैया। ये फंस गया सीएम। खाओ, खाओ, अब देखो कई। पर रमेश दा को छोरो तो गजब को दिलवालो निकलियो यार। इने तो अजय देवगन की दिलवाले फिल्म फेल कर दी यार, दया का मामला में। का जिया जी? हाँ। थोड़ा बहुत बटला खुल्या में भर लूं कई? अरे, खोल्या की जेब में भर लो, अने बुसट की जेब में भर लो। हाँ, भर लूं यार। अने अब यहाँ खत्म हो गया, आगे चला यार। हाँ? अरे, यहाँ मजे का दिख रहा है यार। हाँ। यहाँ खाएंगा अपना। देखो तो सही, कई गजब का बटला लग्या है। तम तो खोल्या ने बूसट उसट सब भर लो एमे। हाँ जी, हाँ जी। आज तो मजा आ गया बटला खावा में। सांझे रोटी भी नी खाऊंगा मैं। अने सुनो, तम धापगा होय और तमारा खोल्या भरागा होय तो चला घरे। अरे यार, जीजा जी हो, एक खुल्यो और बच्यो, यो भर लूं, फिर चालां आपणे। हाँ, भर लो, भर लो। का जिया जी चालां अबे, मारा भराया खुल्या तो। हाँ, चलो, चलो, रमेश दा का छोरा से और मिलता चला यार, ओको भगवान भलो करे यार। हो। अरे रमेश दा का छोरा, थारो भगवान भलो करे रे, धाप गया हम तो। अरे कई रमेश दा का छोरो, जगदीश नाम है मारो, और खा लिया धाप के बटला? अच्छा, जगदीश दा है नाम तमारो, हमारे नाम नी मालूम थी यार, हमने खा लिया धाप के बटला, अब जाए हम। अरे रुको, अरे या तो बता जाओ कितना किलो बटला खा लिया तमने? हमने 1-2 किलो तो खा लिया होएगा, अने जेबों भी भर ली। अने तमने? मैं तीन ही खुलिया पैक कर लिया, मारे वाला ही जाऊंगा। इना हिसाब से भैया 4-5 किलो खा भी गया और हमने जेब में भर लिया। अच्छा, तो इना हिसाब से तमने मारा 5 किलो बटला खा लिया है। और बटला को भाव है 80 रुपया किलो, यानी आठ पंचे 40, 400 रुपया का बटला खा लिया तमने। तो लाओ तो 400 रुपया, और नहीं तो फिर चलो मारा कांदा नींदो आज। अरे ऐसे कई करो भैया यार, तुमसे पूछ के तो बटला खाया हमने यार। अरे तो मैंने कद की तमारे से, तमें फ्री में बटला खत्म मा, लाओ तो 400 रुपया। चलो भैया, कां को कांदा को खेत है नींदा का। हाँ चलो।